Ana awui naomayara khani hi mathāda mayangsangra. Temple wui ministry sāda khalei athumbingli nao khani china chipatlaga phukkaphayāwui sāngapai kasai. Chili otram khangatha shanaobing chili phasā sāma sāpami. Chili avā kasālaga, yaophong kasālaga, pāngmon sālaga, mathāda marākmikhara, mayangsangmikhara maram sālaga, Varewui khonsat chi, nawui naothot, nawui generation, okkapai mi maleiluilākranu da khonsat haonei. Kachangchangda Eliwui naothot, khararnao, kuisam shok, kuisam kachar shok mangavāluila, awui naothot khamati Abiathar, chi atamli awui naothot chili pāmi haonei. Varewui kharing tui hi ithum sāda khuisai. Okkapai kaji hi Varewui sokhami. Achi ngayā. Question kathumwui answer Bible li phaising sālaga mingai. Question number one. Khararnao kasārnaobingli ithum nganuikhamei mingna kathāda treat sāra do? Chiwui question Bible li phaising sālaga answer mingai. Kakhane question. Rarkahaibing, Varena lukhasanmida okpailaga zingkum 60, 70, 80 okpai ngasakngasak khalei nathumwui chihānkhavai, nathumwui refuge, ngayinkhuikhavai chi khipā do? Chiwui answer Bible li phaising sālaga mingai. Kala kakathuma question. Nali Varena lukhasan leishida nawui mirin kasai sāmilaga okpai ngasakda khalei kha, nali ringkhangasakwui purpose khi do? Khiwui vang eina Varena nali mik khanā ngachānlaga, yāng ngachānhai sālala okpai ngasakda khalei do? Nali ringkhangasakwui purpose khi do? Chiwui answer Bible li phaising sālaga mingai. Number one question. Khararnaobingli khanganui ithum bingli kathāda treat sāra do? Bible li shimlāk eina kapihai, athum pāshok chi. Leviticus 19:32. Kasārnaobing kharā tharan, khararnaobing kharā tharan nganingkālu da zanghaowa Bible li. Nana Genesis to Revelation pālu. Chief Minister rākha nganingkālu da mazangmana ko. Awunga rākha nganingkālu da mazangmana. SDO rākha nganingkālu da mazangmana. Manganingkālu majipa, khayāshida nganingkā, nganingkā khalei va. Kha Bible li kazang va, kasārnao, zingkum kharar mirar zangkahaiya kasār kafu kharā tharan nganingkālu, kala Vareli ngacheelu ji. Hāngda khalei va, khararnaoli khayākashi eina Vareli khangachee hi hand in hand kazat. Na Vareli theiyei matheimei chi khina proof sāra kajida, na khararnaoli khayāshida mashi do? Kasār kafuli na khayāshida mashi do? Khangachānla, mik kachān ngaiya, khamsui ngaiya, khararnaoli na khayāshida mashi do? China na Vareli theiyei matheimei chiwui evidence. Mai, khararnao rākha literally nganingkā sāra khalei necessary sāmalapai. Kha khamataiya point va, khayākashi, khayākashi. Mai, tharlāk eina hānglu jiakha, ipamda leilakha, kasārnao rākha, ipamda kachāng kachik lei. Iwui ningna mamayā, nganingkāya. Chili la kahāng literally nganingkā chili la. Khamataiya point va, khararnaobing, kasār kafubingli ithum kathāda treat sā do? Ithum khayā mashi do? Hi khamataiya ho. Shongfa lamdakli kazat tharan, kasār kafu kakān tharan, nana ali leishilāk eina awo ani kali vāra kajida ngahānmida, matheimilākla, care makhuimilākla, yangkhailaga zathao do? Na Vareli kathei makathei chi amachukna jidalei. Leikafuli, khangareo ground li kapam tharan, kasār kafu kharā tharan nawui chair chi mathāthupaida ali chikaka, matheimilākla theikhuilaga pamlaga, kasār kafu china shotchānglāk eina, maishilāk eina nganing do? Na ali kathāda treat sā do? Chi nawui manglāwui mature kasā, makasāwui amachuk akha dei. Khararnaobingli, kasār kafuli machākmilākla, tui matuila, kasārnaoli katheida, khararnaona makhemla kasai kapamlu da kahāng, ishi Tangkhul Vareshi, khanuithotnao ngarā, ngasar khon ithum, Varewui khonsat leira ko. Kasārnaona tui mamatuilu, ngalei lamna mailu da kahāng, morpherli sākhui kahai. Mamashungmana Varena va, khararnao kasārnao kharā tharan nganingkālu, khayāshilu, athumli sāsā sālu. Bible li Second Kings chapter 2 khayang tharan Elisha kaji, Varewui marānva chi, thuipop pop kahai chi, hithāda approximately 14, 15, Bible li thuipop pop hina. Khavai katang va, kasār va do, manuk shina maram sālaga, shingom avu sāshilāk kahai khani jong va do, Ashi mayarnao, thuipop kahai, mashun kakhui ya thei kahai, 42 ni, amai chikao kharom rom milaga, chikao tara rai milaga, kachim chim lo, kha mirin pai da tak mashimān pai, tak phungwuilaga mirin, na chang dai. Ithum kachuk kako, mirin hili mai kashiwui, kakhanang kachot mirin ringda leilaga angayung akha va, khararnao kasār kafali ithum hi khayā mashina, manuk kashi kachipatwui mirin hi ringla, ithum question sāpai dai. Varewui khonsa akha sāpai ko ni. Atam akhali, ina WhatsApp group li akha pākhui dai. Zingkum 84 kahai kasār va. Awui naomayara zingkum 40 kahai kali ngayur pamlaga, Yamkui khamong, Yamkuiwui khanuk chili pamda leilaga, chiwui thingrong, mango rong chili, hangkha hana, ka, tara phungwui. Chieina sāvā china khanam thāda mashungda, "Inao, arui chi khi do?" Chieina ashi naomayarana, "Ishāvā, hangkhanei." Khaleilaga minute 10 shuleilaga hangkha china, ka, tara phungwui, sāvā china, "Inao, arui chi khi do?" chi, "Avā, hangkhanei, hangkha." Khaleilaga minute 10 shuleilaga hangkha china, ka, tara phungwui china, sāvā china, "Inao, chi khi do?" chi, "Hangkhanei, hangkha, hangkha. Khanā masāmala?" hāngda jibo. Sāvā chi ningsāksa lāpai. Khitui lamang katuiya, awui room li chakao jidai. Laga library maintain sāsāda avāvā hi. Chili awui diary kachang makha chang mitkhuilaga, peichā hu, langam manlaga, ana peichā hi, pointhā hi jidai. Laga chi khuishoklaga ashi naomayarali, "Inao, atam akhali, Kayang hili, Yamkui hili, na zingkum 2 tangkhai mai hili zatsā ko atam hili. I hili pamda leilaga hangkha china, ka, tara phungda, avā khi do da nana ngahān. Ina leishilāk eina hangkhanei, inao da ngahānkā ko. Khaleilaga ka chi khi do, inao, hangkhanei, ina leishilāk eina ngahānkai. Khaleilaga tara phungwui khi do, inao, hangkhanei, ina leishilāk. Zimiksho chili, mashun chili, 27 times nana ili, "Avā khi do?" da ngahānei. Ina malung khavāt maleilākna, leishilāk eina, malung nimlāk eina, ngahānkā eina, 27 times, "Inao, hangkhanei," da ngahānkā ko. Aja i sār haida, khanā ngachān haoda, ina, "Inao, khi do?" da kathum chi khangahān eina, nali malung khavāt mashunglāk haola da. Avāvā china ningsāksa lākpai na mi jidai. Naongarā ithum kachuk kako. Varena lumashanlaga nana thangkha matangkha kasār atam rāra ko. Khangachān atam, mik khangachān, khanā khangachān atam rāra ko. Chili nana nasāvāli, nasāvali, kasārvā, nakhokvā manganāngai rao ko. Varewui kharinga tui, Ephesians 6 wui verse 1, 2 li khi hāng ko, "Naongarābing, nava navāli leishilu, khayāshilu, kahāng nganālu, thākha ngasāra okpai, ot kasā kachili prosper sāra." Chiwui kakhalatna khikhala, ava avā kasāra kachili khayā mashikha, kahāng manganākha, na maokpaimara da hānga. Na thākha chira da hānga. Na ot kasā kachili khamahai kasā mangra da hānga. Varewui tui hi ithum holistic sālai, phaptā ngasālai. Deuteronomy 27:16 li, "Ava avāli khayā makashibing, athumwui mirin chi khon ngashi ngasāranu," da shimānlaga kapi da lei. Ringlāk eina tui ko, naongarābing, thāda tui leida manganālu. Mirinli khon sāngasakmangaiakha, khararnaobing, ava avā kasār kafubingli kahāng nganāra, khayāshira kaji hi ningli phaningkhui ngasakngai. Ina zingkum mati phangāwui lungli Google search sāyanglu. Okathuiwui countries bingwui longevity, okkapai, compare contrast sāyanglu. Atam atamli ngacheipai ko, but ina phākhui athumda, Indian naobingwui okkapai longevity hi average eina kakhui tharan, Indian naobingwui zingkum hi 56, zingkum sākha ringda lei, tin pong thili kha average eina 56 hai mi lei. Afghanistan, Muslim country ko, chiwui okkapai rate hi longevity zingkum 37. US hi Vareshi country dalo zingkum 72. Japan hi okkapai longevity rate hi 75. Hāngda, o hi hāli bada takai. Khamachukli shida ili hānglo, hi biblical sāi. Bible li khararnaobingli kasar kafuli avāvāli khayākashibingna okpei lei hi, iwui vang hi biblical sāi. Japanese bing hi aja kachithā mayurlo. Vareshi country maningsāla, Buddhist country sāsāla. Vareli, ithumwui shitkasangla Vareli makhorumsāla. Khararnaobingli kasar kafuli avāvāli khayāshi chi kakai ni. Laga Afghanistan kachithā mayurlo, Muslim bing. Hiwui mibing hi khararnaobingli matheimilāk chi, machakmilāk chi, pangshap khamung mayur lei. Bible li yangkha okapei kaji hi khararnao kasar kafuli khayāshida kakhui, sakda kakhui eina, ithumwui mirinli relate sāda. Interpretation theida kakhui, tei sāsāla Bible kajiya, iwui phap kataoli, Bible li hei yanglaga, iva hi relevant sāda kakhui. Khiwui vang eina kasar kafuli khayāshida, Varewui tuida kahāng. Varewui tuida command sāi. Leviticus 19:32, kasar kafu kharā tharan, khararnao kharā tharan, nganingla khayāshi. Number two, chiwui vang eina khayāshida ithum. Athumbingna thangmeimei. Athumbingna mirin experience kachungkha gain sāhaoda. Khanuithot ithumna makathei kachungkha athumna thei. Computer wui pongli, gadget wui pongli athumna mathei malapai. Okathuiwui latest technology wui maramli athum knowledge maleipa malapai. WhatsApp masingthei malapai. Kha athumna, khanuithot ithumna makathei. Ithumna lairik bok dei thamangai sālala makathei. Kachungkha athumna theidei. Example sāda. Lui thari phur sāra kho. Lui thari kaphur mibing, kala mahai kho. Achip mamathā kho khipāna theida chi. MA katamnaobingna theida. Syllabus li zangla machang mate. Kha mirin kasāngna ringra kahai. Mirin kasāngna ringra kho, okathuiwui kashok kachang theikahai. Kasarnaobing. Kasar kafu athumbingna theidei. Church wui lan makatharbing. Church wui lan khalibing, mirin mamahai makhong chi khanuithotbingna theilaba. MA li syllabus li mazanglaga ba. Athum mathei malei. Chi kasar kafubing, mirin kasāngna ithumli ringri bai ya athumbing. Athumbingna kathei ni. Chiwui vang eina khararnaobingli khayāshilo kahāng ni. Hei, ngalei lo number lo, ngalei number bing, kachi rāla, khamor makāla, kachi lo chi, khanuithotbingna matheimei chi. Kasar kafubing, mirin kasāngna ringra kahai athumbingna katheidei. Mirinli, khakai longkaili, church kai vai kasāli, mathānalo. Khamashung history li twist masālo. Mirin achip mamathā man kho, naothotli la khongchak ara kho kaji, doctrine khukai khanuithotbingna matheimei dei. Hi khipāna theida, kasar kafubing. Mirin kasāngna ringralaga mirin kathāda vākazang, ringralaga kahai kahāng khanabingna kathāda sokhami samphang, ringrali kahāng kailaga, khamashungli machakmei phutla, i kapangna ina sākhuida kharing mibingwui mirin kathāda vākazang. Theikahai athumbingna. Hi kathei dei. Chiwui vang eina Varewui tuina. Khararnaobingli khayāshi. Yao kahomali kachipat mibing. Mirin mamahai kho kaji. Athon khanuithotbingna matheimara kho. Mirin kasāngna okthuilaga, ramli, church li ringrumlaga, yao kahomali matheimilakla, machakmilakla, pāng chichilaga, ngakhunda khavai khanuithotbingwui mirin kathāda vākazang, awui achik kathā, awui naothot mirin kathāda vākazang, kasar kafubingna theidei. Khanuithotbingna matheimei dei. Ishāwoli, ipreiwui avāli chak kayā sui. Awui khararchak akha hānga. Atam akhali, ipreiwui avā, Leishingam hoda, ali pharālaga, Leishingam ya mik marak thui. Chiwui vang eina atam chili, kwakha hoda, apam chili visitor aming leilāk kahai leida, kazāt kasā kapo chili phungvāngarokta, saikashibingla, mik khangapeo bingla,